Banana dey talk, you people dey talk. Mister Banana dey talk, you people dey talk. I never see your face before you talk. Every day you want talk. You know me well. You never reach that. It is education. I'm ready. There's a condition. I need a first degree class. I'll pass here and you call me. You see? You see? You want? You understand me? What you want make I do with this? You want make I change am for you? Lighter. Lighter. If you no do what is right, eh? You no go that one next time. You see this thing, this fire wey I get. Hey, I go take am light you. They give you. Oh, no be say me, I want carry take give you am. I go come back for you. Me, I carry give am. If you dey walk, watch your back. Both of you. If you dey make one. Walk, watch your back. Oh, I hear. Then you dey give me 50 cedis. I go shoot you up. Na me be I go learn from class. Why do you keep monitoring me? It's like you are stalking me. Would advise, okay, that you make sure that your rhymes are on point, your message is clear, and you need to work on your vocal. Running towards me or the... So how do we go about it? Name is Frank. The location, the exact location as you go meet am for there. Make you comot him bag, everything wey dey him body. Make you no left anything, eh? Comot everything. Carry am. You be. If I slap you, you go turn to chameleon. Hey, please!